ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓒꓲ ꓟꓵ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓟ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲ-ꓔꓴ-ꓓꓲ-ꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓬꓲꓼ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓱ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓪ꓿ ꓮ ꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓒ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓜꓽ ꓧꓳ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓡꓯꓼ ꓜꓳ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓚꓬꓴ ꓡ ꓟꓴ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓑ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓙꓳ ꓟ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓟ ꓥ ꓕꓲ ꓟ ꓛꓲ ꓐꓲ ꓛꓲ ꓔꓶ ꓖꓳ ꓔꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐꓲ ꓕ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓘꓴ ꓙꓲ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓑ ꓙꓽ ꓠꓯꓸ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓦ ꓑ ꓟꓸ ꓒ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓟꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓛꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓥ ꓪ ꓐꓳ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓕꓽ ꓥ ꓔ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓚ ꓦꓲ ꓥ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓯ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓑ ꓟꓲ ꓟꓬ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓰ-ꓓꓲ-ꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓓꓰꓽ ꓟꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓦ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓰ-ꓓꓲ-ꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓓꓴ ꓟ ꓢꓴ-ꓔꓴ-ꓓꓲ-ꓳ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓪꓰ-ꓜꓲ-ꓓꓲ ꓓꓴ ꓐꓱ ꓡꓰ ꓚꓬꓴ ꓓꓴ ꓐꓱ ꓡꓰ ꓙ ꓠꓬ ꓥ ꓟꓸ ꓒ ꓮ ꓘꓰ ꓢ ꓟꓬꓱ ꓗꓷ ꓠꓯ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓬ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓐꓴ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓫꓬ ꓟꓳ ꓐ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓘꓪ ꓡ ꓢꓴ ꓙꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓗ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓽ ꓟ ꓟꓲ ꓜꓽ ꓟꓳ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓴ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓔꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓥ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓘꓴ ꓟ ꓟ ꓗ ꓑ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓥ ꓚ ꓚ ꓫꓵ ꓗ ꓬꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓑ ꓡ ꓚ ꓘꓹ ꓤ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓞꓹ ꓓꓴ ꓫꓬ ꓪ ꓕꓲ ꓗ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓡ ꓥ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓗꓽ ꓑꓳ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓲ ꓡ ꓙꓳ ꓓꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓫꓬ ꓦꓴ ꓫꓵ ꓥ ꓔ ꓔ ꓓꓴ ꓙꓲ ꓥ ꓔ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓘꓶ ꓙ ꓐꓷ ꓘꓶ ꓙ ꓠ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓡ ꓤ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓙ ꓙ ꓤ ꓪꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓙ ꓙ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓡ ꓫꓬ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓙ ꓙ ꓕꓱ ꓓ ꓮ ꓠꓯ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓯ ꓓ ꓗꓷ ꓫꓬ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓐꓳ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓫꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓗꓪ ꓑ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓞꓹ ꓘꓹ ꓓꓴ ꓔꓬ ꓥ ꓬꓲ ꓞꓹ ꓐꓯ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓗ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓙꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓫꓬꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓳ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓜꓽ ꓦꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓒ ꓫꓬꓼ ꓬꓲ ꓡ ꓐꓯ ꓫꓬꓼ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓜꓲ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬ ꓗ ꓡꓳ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓟ ꓜꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓟ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓽ ꓧꓪ ꓕꓱ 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 ꓢꓲ ꓟ ꓗꓳ ꓗꓳ ꓖꓶ ꓫꓵ ꓒꓲ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓗꓳ ꓗꓳ ꓖꓶ ꓙꓲ ꓠ ꓫꓬꓹ ꓦ ꓮ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓐꓶ ꓟ ꓐꓶ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓜ ꓦꓲ ꓐꓲ ꓜ ꓦꓲ ꓛꓲ ꓜ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓱ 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 ꓢꓲ ꓜꓲ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓮ ꓠꓽ ꓥ ꓑ ꓡ ꓮ ꓑ ꓟꓸ ꓒ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓴ ꓥ ꓑ ꓡ ꓠꓲ ꓑ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓓꓳ ꓓꓰ ꓥꓳ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓑ ꓕꓲ ꓠꓲ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓥ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓮ ꓑ ꓟꓸ ꓒ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓴ ꓠꓲ ꓠꓸ ꓞꓲ ꓟ ꓙꓲ ꓚꓵ ꓙꓲ ꓠꓹ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓡ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓑ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓪ ꓩꓴ ꓔ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓙ ꓢ-ꓑ-ꓡꓯ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓑ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓢꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓓꓰ ꓗꓷ ꓓꓰ ꓔ ꓪ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓮ ꓑ ꓓꓵ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓠꓳ ꓠꓳ ꓟ ꓮꓳ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓠꓳ ꓠꓳ ꓟ ꓕꓳ꓿ ꓮ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓥ ꓮ ꓟ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓢ ꓗꓷ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓳ ꓦ ꓡ ꓕꓳ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓡ ꓗꓹ ꓪ ꓓꓯ ꓮ ꓠꓳ ꓠꓳ ꓙꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓪ ꓮ ꓠꓽ ꓮ ꓘꓰ ꓕꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓒꓴ ꓗꓷ ꓔ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓣꓱ ꓐꓯ ꓥ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓑ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓩꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓗꓷ ꓔ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓘꓶ ꓑ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓦ ꓑ ꓟꓸ ꓒ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓟꓴ ꓥ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓒꓴ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓗꓷ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓔꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓤ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓤ ꓔ ꓙ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓔꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓚ ꓢꓲ ꓑ ꓕꓲ ꓫꓸ ꓢ ꓟ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓹ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓠꓲꓹ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓫꓬ ꓪ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓕꓯ ꓮ ꓑ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓮ ꓑ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓰ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓗꓷ ꓠꓯ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓧꓳꓽ ꓟꓸ ꓡ ꓢꓲ ꓥ ꓕꓱ ꓦꓯꓼ ꓟꓯꓼ ꓟ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓦ ꓪ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓥ ꓕꓱ ꓮ ꓑ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓰ ꓠꓲ ꓦꓯꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓟꓳ ꓟꓳ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓟ ꓮ ꓡꓯ ꓮ ꓑ ꓮ ꓪ ꓮ ꓗꓪ ꓖꓬ ꓓꓴ ꓮ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟꓳ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓳ ꓬꓴ ꓞꓳ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓔꓶ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓟ ꓥ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓔꓶ ꓢꓴ-ꓔꓴ-ꓓꓲ-ꓳ ꓗꓪ꓿ ꓮ ꓡꓯ ꓫꓵ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓙ ꓜꓲ ꓮ ꓧꓳ ꓡꓯ ꓥ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓑ ꓥꓪ ꓜꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓑ ꓡ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓜꓽ ꓚ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ꓿ ꓫꓬꓹ ꓧꓪ ꓐꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓪ ꓕꓲ ꓒ ꓪ ꓕꓲ ꓒ ꓟꓬ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓮ ꓟꓬ ꓢꓲ ꓙ ꓟ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓙ ꓟ ꓚ ꓓ ꓐ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓚ ꓡ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓥꓪ ꓠ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓟ ꓔ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓥꓪ ꓒ ꓡ ꓥꓪ ꓧꓳ ꓐꓰ ꓮ ꓠ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓜꓲ ꓞꓲ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓞꓳ ꓓꓵ ꓫꓵ ꓠ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓒꓲ ꓟꓵ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓚ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓟ ꓢꓴ-ꓔꓴ-ꓓꓲ-ꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪ ꓖꓳ ꓬꓲ ꓘꓪ ꓚ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓗꓹ ꓔꓯ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓟꓶ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓔ ꓟ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓡꓴ ꓜꓲ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓠꓽ ꓦ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓔ ꓖꓳ ꓟꓬ ꓠꓽ ꓟꓬ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓚ ꓙꓵ ꓠꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓡ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓛꓬ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓙꓵ ꓙꓵ ꓠꓹ ꓐꓯ ꓟ ꓡ ꓟ ꓠꓴ ꓡꓯꓹ ꓟ ꓛꓲ ꓡ ꓪ ꓘꓶ ꓜꓳ ꓪ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓒꓲ ꓟꓵ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓢꓯꓼ ꓚꓱ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓔꓶ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓥꓳ ꓕꓽ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓙꓵ ꓚꓱ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓡꓯ ꓮ ꓡꓯ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓚ ꓟꓳ ꓡ ꓟ ꓮ ꓡꓯ ꓡꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓮ ꓛꓲ ꓖꓶ ꓗ ꓔ ꓥ꓿ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓖꓶ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓛꓬ ꓪ ꓮ ꓠ ꓮ ꓠ ꓠ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓔꓶ ꓪ꓿ ꓟ ꓟꓲ ꓔꓶ ꓟ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓩ ꓡ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓱ ꓟ ꓟꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓪ꓿ ꓮ ꓔ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓗꓷ ꓪ ꓘꓴ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓔ ꓪ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓔ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓛꓴ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓮ ꓔ ꓕꓲ ꓘꓴ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓐꓲ ꓚꓲ ꓒ ꓟ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓚꓲ ꓐꓲ ꓚꓲ ꓒ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓐꓲ ꓚꓲ ꓒ ꓟ ꓞꓳ ꓡꓳ ꓪ ꓔꓯ ꓟꓳ ꓧꓪ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓐꓶ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓮ ꓠꓽ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓛꓲ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓮ ꓛꓳ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓱ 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 ꓟꓴ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓟ ꓥ ꓕꓲ ꓟ ꓛꓲ ꓐꓲ ꓛꓲ ꓔꓶ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓩꓴ ꓫ ꓐꓷ ꓕꓱ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓒ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓟꓴ ꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓪ ꓢ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓪ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓳ꓾ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓘꓰ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ꓿ ꓳ꓾ ꓕꓱ ꓕꓱ ꓕꓱ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓥ꓿ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓮ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓩꓴ ꓠꓬꓹ ꓐꓳ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓱ꓿ ꓳ꓾ ꓬꓲ ꓓꓰ ꓓꓰ ꓠꓬꓹ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓳ꓾ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓓꓰꓽ ꓟ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓘꓰ ꓓꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓓꓰꓽ ꓮ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓯ ꓪꓳ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓪꓽ ꓟꓶ ꓡꓬ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓟ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓢ꓿ ꓮ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ꓿ ꓳ ꓘꓰ꓿ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓔꓯ ꓦ ꓢꓲ ꓡꓯ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ꓿ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓲ ꓡ ꓚ꓿ ꓔꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓞ꓿ ꓬꓲ ꓞ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓒꓯꓹ ꓞꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓒꓯꓹ ꓞꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓪ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓡꓰ ꓪ ꓕꓳ ꓡ ꓔꓯ ꓡ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓶ ꓤ ꓣꓱ ꓓꓰ ꓶ ꓤ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓙꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓠꓹ ꓮ ꓓꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓐꓷ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮ ꓑ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓢꓯꓼ ꓢꓯꓼ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓔ ꓠꓲ ꓐꓷ ꓓꓰ ꓓꓰ ꓟ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓔꓲ ꓑ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓘꓶ ꓙ ꓤ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓘꓶ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓑ ꓮ ꓪꓴ ꓜꓴ ꓟ ꓑ ꓠꓽ ꓡꓲ ꓑ ꓡ ꓖꓬ ꓥ ꓡ ꓤ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓒ ꓟ ꓙ ꓙ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓒ ꓙ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓟ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓖꓬ ꓥ ꓡ ꓟ ꓓ ꓫꓬ ꓖꓶ ꓡ ꓮ ꓡꓯ ꓮ ꓙꓬ ꓓꓵꓽ ꓩꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓹ ꓞꓲ ꓡ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓘꓳ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓘꓳ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓔꓲ ꓮ ꓙꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓞꓲ ꓮ ꓠꓹ ꓠꓲ ꓩ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓳ꓿ ꓳ꓾ ꓕꓱ ꓞꓳ ꓡꓯ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓚꓳ ꓡ ꓥꓳ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓕꓱ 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 ꓟꓸ ꓒ ꓮ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓳ ꓐꓱ ꓥ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓡꓳ ꓐꓱ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓧꓪ ꓙꓽ ꓗ ꓡ ꓙꓽ ꓟ ꓥꓪ ꓧꓪ ꓙꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓮ ꓠꓹ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓑ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓑꓲ ꓚ ꓡ ꓠꓹ ꓚ ꓟ ꓢꓳ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓕꓳ ꓚꓴ ꓚꓴ ꓢꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓩꓯ ꓟꓸ ꓢꓲ ꓔꓴ ꓣꓳ ꓟ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓓ ꓓꓴ ꓟ ꓙꓲ ꓗꓷ ꓓ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓳ ꓓ ꓔꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓓꓽ ꓖꓴ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓐꓱ ꓙꓳ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓓꓰ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓕꓱ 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 ꓠꓬꓲ ꓐꓬ ꓮ ꓕꓱ ꓕꓱ ꓙ ꓚꓬꓴ ꓓꓽ ꓔꓶ ꓐꓳ ꓐꓳ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓐꓲ ꓗꓹ ꓓ ꓥ ꓕꓽ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓙꓰ ꓔꓶ ꓥ ꓥ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓐꓲ ꓙ ꓟꓬ ꓟ ꓙ ꓚ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓱ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓛꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓮ ꓕꓳ ꓞꓳ ꓟ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓟ ꓗꓷ ꓐꓳ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓥ ꓟ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓐꓳ ꓟ ꓕꓱ ꓪꓰ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓕꓯ 这个。 ꓗꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓗꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓲ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓗꓪ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓳ ꓡꓳ ꓜꓽ ꓪꓴ ꓜꓽ ꓙꓲ ꓬꓰ ꓛꓬ ꓥ꓿ ꓪꓴ ꓔꓯ ꓑ ꓬꓴ ꓮ ꓡꓳ ꓗꓴ ꓟ ꓜꓽ ꓟꓳ ꓡꓳ ꓜꓽ ꓙꓲ꓿ ꓕꓱ ꓕꓱ꓾ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓓꓳ ꓢ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓟ꓾ ꓪꓽ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓟ꓾ ꓪꓽ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓟ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓮ꓿ ꓕꓱ ꓕꓱ꓿ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓲ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓘꓴ ꓢꓴ ꓟ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓳꓸ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓗꓹ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓐꓳ ꓟ꓿ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓓꓲ-ꓢꓯ-ꓐꓴ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓓꓳ ꓐꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓓꓰ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ꓾ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓪꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓸ ꓢꓲ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓐꓲ ꓫꓴ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓟꓳ꓿ ꓟꓬꓱꓽ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓠꓬꓲ꓿ ꓥ ꓐꓳ ꓬꓰ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓔꓳ ꓪꓴꓽ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓕꓱ ꓕꓱ꓿ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓶ ꓢ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓩ ꓛ ꓙ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓟ꓾ ꓕꓱ ꓘꓶꓸ ꓙ ꓖꓶ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓟ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓩ ꓡ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐꓱ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓦꓲ ꓑꓯ ꓐꓱ ꓙ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓟ ꓦꓲ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓓ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓘꓴ ꓙꓲ ꓞꓳ ꓑꓯ ꓕꓲ ꓓꓰꓹ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓥ ꓢꓲ꓿ ꓮ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓹ ꓔꓲ ꓪꓴꓽˍ ꓟ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓐꓲ-ꓕ-ꓠꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓦꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓦꓲ ꓔꓶ ꓕꓲ ꓔꓶ ꓗ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓔꓶ ꓗꓴ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓖꓯ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓗꓹ ꓘꓶ ꓒꓲꓼ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓫꓬꓼ ꓡ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓓꓰ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓶ ꓗꓹ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓐꓶ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓖꓴ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓟꓶ ꓮ꓿ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮ ꓕꓱ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓠꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓔꓲ ꓪꓴꓽˍ ꓟ꓾ ꓪꓽ ꓓꓰ ꓒ ꓟ ꓓꓰ ꓪꓴꓽ ꓓꓳ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓮ ꓔꓯ ꓪꓴꓽ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓟ꓾ ꓥ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓟ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓟ ꓕꓱ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓓꓰ ꓓꓰꓽ ꓟꓸ ꓖꓴ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓓꓴ ꓔꓯ꓿ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓪ ꓮ ꓡ꓾ ꓔꓲ ꓛꓱꓽ ꓙꓳ ꓔꓲ ꓓꓰꓽ ꓟꓸ ꓗꓪ꓿ ꓮ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓔꓲ ꓟꓳ ꓔ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓪꓴ ꓢ ꓟ ꓔꓲ ꓟ ꓢꓲ꓿ ꓪꓴ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ꓾ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓣꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓳ ꓠꓬꓲ ꓦꓴ ꓥ ꓮ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ꓿ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓲ-ꓕ-ꓠꓲ ꓘꓹ ꓔꓬ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓒ ꓦꓲ ꓪ꓿ ꓮ ꓚꓱ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓗ ꓡꓯ ꓟ ꓥ꓾ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓡꓳ ꓜꓲ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓣꓱ ꓗ ꓗꓷ ꓔꓶ ꓥ꓿ ꓪ ꓐꓲ ꓥꓳ ꓙꓲ꓿ ꓛ ꓗꓴ ꓐꓲ ꓔꓶ ꓥꓳ ꓫꓵ ꓟ ꓢꓲ ꓡ ꓢꓲ꓿ ꓢꓲ ꓟ ꓙꓬ ꓢꓲ ꓧꓳ ꓮ ꓐꓴ ꓪꓴ ꓗ ꓧꓳ꓿ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓛ ꓗꓴ ꓟ ꓗꓷ ꓙꓬ꓿ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓢꓲ ꓡꓰ ꓔ ꓢꓲ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓙꓬ ꓙꓬ꓿ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓓꓰ ꓡ ꓟ꓾ ꓢꓲ ꓓꓰ ꓓ ꓟ꓿ ꓔꓲ ꓡ ꓔꓲ ꓡ꓾ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓴ ꓕꓲ꓿ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓘꓪ ꓡꓯ꓾ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓘꓪ ꓗꓷ ꓞꓳ ꓤ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓕꓲ꓿ ꓟ ꓖꓶ ꓢꓯ꓾ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓯ ꓙꓳ ꓑ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓠ ꓡꓯ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓥ꓾ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓑ ꓘꓰ ꓠꓬ ꓮ꓿ ꓗꓷ ꓜꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ꓾ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓓꓴ ꓪꓰ ꓗꓪ ꓩꓴ ꓠꓬ ꓐꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ꓿ ꓮ ꓡꓯ꓿ ꓕꓲ ꓐꓳ ꓠꓬꓲ ꓗ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓳ꓾ ꓗꓲ ꓐꓳ ꓟ꓿ ꓳ꓾ ꓕꓱ ꓗꓪ꓿ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓒ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ꓾ ꓮ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓮ ꓐꓹ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓓꓰꓽ ꓓꓴ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓦ ꓟ ꓕꓲ ꓑ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓚꓴ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓚ ꓟ꓿ ꓮ ꓡꓯ꓾ ꓮ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓮ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓤ ꓚ ꓖꓴ꓾ ꓤ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓕꓲ꓿ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ꓿ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐ ꓤ ꓚ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓪ꓿ ꓪ ꓤ ꓛꓳ ꓓꓴ ꓔꓶ ꓥ꓿ ꓮ ꓪꓽ ꓡ ꓧꓪ ꓛꓴˍ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓙ ꓟ꓾ ꓕꓲ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓞꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓠ ꓕꓲ꓿ ꓕꓲ ꓗ ꓟ꓿ ꓙ ꓥꓳ ꓟ ꓙꓰ ꓕꓲ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓟꓸ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓡ ꓕꓲ ꓙꓴ꓾ ꓕꓲ ꓙꓴ꓿ ꓳ꓾ ꓕꓲ ꓐꓳ ꓡ ꓗꓷ ꓟꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓐꓽ ꓞꓳ ꓓꓳ ꓡꓳ꓿ ꓳ ꓳ ꓳ꓾ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟ꓿ ꓮ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓛꓴ ꓠꓲ꓿ ꓥ ꓞꓳ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓙ ꓟ ꓗ ꓢ꓿ ꓔꓯ ꓗꓳ ꓔꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓙꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓡ ꓙꓳ ꓟ ꓛꓴ ꓦ ꓢ ꓧ꓿ ꓓ ꓠꓲ ꓬꓳ ꓖ ꓡ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓗ ꓖ ꓡꓰ ꓥ ꓖ ꓡꓰ꓿ ꓗꓪ ꓔꓯꓹ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓓꓳꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓯ ꓑ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓮ ꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓒ ꓓꓯꓹ ꓕꓲ ꓜ ꓧꓪ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓞꓳ꓾ ꓮ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓜ ꓧꓪ ꓪ꓾ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓟꓬ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓫꓬꓹ ꓪ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓪ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓬꓲ ꓓꓯꓹ ꓕꓲ ꓜꓲꓽ ꓘꓳ ꓡ ꓘ ꓘ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓥꓪ꓿ ꓔꓯ ꓑ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓜ ꓡꓰ ꓘꓴ ꓩꓴ ꓘꓴ ꓠꓲ ꓝ ꓘꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟꓸ ꓛꓴ ꓒꓬꓱꓽ ꓙ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓗ ꓛꓴ ꓔꓬ ꓢ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ꓿ ꓬꓳ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓙ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓙ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓱ ꓬꓲ ꓫ ꓕꓳ ꓙ ꓬꓲ ꓔꓬ ꓠ ꓠꓲ ꓮ ꓡ ꓟꓸ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓘꓳ ꓣꓳ ꓢ ꓙ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ꓿ ꓪ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓟꓴ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓗ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓗ ꓛꓲ ꓘꓳ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓓ ꓐ ꓓ꓿ ꓠꓳ ꓚꓵ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓕ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓙ ꓡꓰ ꓟ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓐꓽ ꓓ ꓟꓶ꓿ ꓣꓱꓽ ꓠꓲ ꓙ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓗ ꓡ ꓟ ꓙꓳ ꓧꓪ ꓩꓴ ꓓ ꓟ ꓖꓳ ꓠꓲ ꓟꓶ꓿ ꓝꓰ ꓠꓲ ꓙꓱꓽ ꓬꓲ ꓓ ꓟ ꓖꓳ ꓠꓲ ꓓ ꓔꓯ ꓗꓳ ꓡ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓮ ꓙꓲ ꓗꓳ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓢ ꓮ ꓑꓳ ꓔꓯ ꓗꓳ ꓖꓶ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓙꓲ ꓬꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ꓿ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓜꓲ ꓠꓹ ꓐꓯ ꓪꓰ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓧꓪ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓠꓳ꓾ ꓘ ꓘ ꓛꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓳ꓿ ꓳ ꓡꓰ ꓘ ꓘ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓮ ꓬꓲ꓾ ꓮꓽ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓓꓰꓽ ꓙ ꓖꓶ ꓡꓳꓸ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓰ꓿ ꓮꓸ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓑꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓬꓳ ꓡꓰ ꓫ ꓠꓬ ꓥ꓿ ꓳ ꓓ ꓡꓳ ꓟꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓠꓬ꓾ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓖꓶ ꓡꓲ ꓩꓴ ꓠꓬ꓿ ꓮ ꓟꓳ ꓒ ꓘꓹ ꓔꓯ ꓬꓳ ꓫꓳ ꓢ ꓖꓳ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓳ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓗꓷ ꓓꓵꓽ ꓳ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓗ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓪ꓾ ꓮ ꓟꓳ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓑꓰ ꓟ ꓠꓲ ꓝꓲ ꓛꓴ ꓠꓬꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓙ ꓠꓬꓳ ꓤꓲ ꓳ ꓓ ꓠꓲ꓾ ꓳ ꓗꓳ ꓠꓲ ꓜꓲ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓪ ꓙ ꓠꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓠꓲ ꓮ ꓬ꓿ ꓔꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓳ ꓓ ꓗꓳ ꓠꓲ ꓪ ꓜꓲ ꓛꓴ ꓪ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ꓾ ꓮ ꓟꓳ ꓡ ꓠ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓐꓴ ꓪ ꓠꓬꓳ ꓤꓲ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓠꓲ꓿ ꓥꓪ ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ ꓜꓲ ꓙꓲ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓑ ꓠꓲ ꓮ ꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓒ ꓡꓰ ꓔꓯ꓾ ꓔꓯ ꓙꓴ ꓖꓳ ꓟꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓥ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓟ ꓠ ꓢꓲ ꓡꓰ꓿ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓡ ꓔꓯ ꓗꓳ ꓐ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓓꓲ ꓐꓴ ꓗꓳ ꓙꓬ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓙ ꓗꓳ ꓠꓬꓲ꓿ ꓟꓳꓻ ꓟꓳ ꓚꓬ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓑ ꓙ ꓠꓲ ꓗꓳ ꓚꓲ ꓞ꓿ ꓥ ꓪ ꓣꓳ ꓮ ꓠꓹ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓟꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓥ꓿ ꓡ ꓞꓳ꓿ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓒꓬꓱ ꓔꓶ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓘꓰ ꓖꓶ ꓛꓲ ꓡ ꓪ꓿ ꓛꓲ ꓐꓶ ꓛꓲ ꓒ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓒ ꓟ ꓖꓶ ꓛꓲ ꓡ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓐꓶ ꓛꓲ ꓒ ꓟ ꓖꓶ ꓛꓲ ꓡ ꓪ꓿ ꓥ ꓣꓱ ꓡ ꓚ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓧꓳ ꓙ ꓧꓳ ꓓꓰ ꓠꓬꓲ ꓟ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓦꓲ ꓟ ꓥ ꓪ꓾ ꓪ ꓔ ꓠꓲ ꓥ ꓗꓹ ꓡꓯ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓐꓹ ꓑ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓛꓲ ꓐꓶ ꓟ꓾ ꓮ ꓪꓴ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓛꓲ ꓟꓳ ꓡ ꓥ꓿ ꓮ ꓪꓴ ꓞꓲ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓛꓲ ꓟꓳ ꓡ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ꓾ ꓕꓱ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓒ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓕꓱ ꓗꓷ ꓮ ꓠꓹ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓠꓴ ꓗꓷ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓙ ꓗꓷ ꓡ ꓕꓲ ꓑ ꓔꓲ ꓕꓱ ꓤ ꓪꓴ ꓠꓽ ꓦꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓖꓴ ꓠꓽ ꓔꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓟ ꓔ ꓟ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓱ ꓢ ꓟ꓾ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓞꓲ ꓔꓶ ꓗꓴ ꓔ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓟ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓬꓴ ꓪꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓡꓰ ꓪꓴ꓾ ꓮ ꓫꓵ ꓔꓶ ꓚ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓴ ꓔꓲ ꓔꓴ ꓠꓽ ꓗ ꓚ ꓠꓬꓲ ꓜꓲ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓟ ꓟꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓜꓽ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓜꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓗꓷ ꓟ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓥ ꓧꓪ ꓐꓲ ꓥ ꓗꓷ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓽ ꓜꓽ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓽ꓾ ꓮ ꓠꓽ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓫꓳ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓗꓷ ꓪꓴꓸ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓩꓴ ꓡ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓮ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓯ ꓛꓲ ꓮ ꓑ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓖꓶ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓮ ꓔꓳ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓙꓳ ꓚ ꓓ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓪꓽ꓿ ꓥꓪ ꓗꓷ ꓝꓳ ꓠꓴ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓙꓵꓻ ꓡꓴ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓙꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓙꓽ ꓕꓲ ꓚ ꓡ ꓢꓴ ꓪ꓾ ꓕꓱ ꓟꓶ ꓛꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓘꓰꓹ ꓖꓴ ꓡ ꓢꓴ ꓢ ꓟ ꓢꓲ ꓑ ꓫꓵ꓿ ꓙꓵꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵꓻ ꓟ ꓠꓲ꓿ ꓕꓱ ꓣꓳ ꓠꓯ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓠꓯ꓿ ꓠꓴ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓓꓳ꓿ ꓪꓴꓽ ꓘꓰ꓾ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓯ꓿ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓕꓯ ꓥ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓪꓽ ꓕꓯ ꓟꓵ ꓔ ꓠꓲ꓿ ꓮ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓰ ꓙꓲ ꓮ ꓐꓷ꓾ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓓꓰ ꓙꓲ꓾ ꓚ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓓꓰ ꓚ꓿ ꓮ ꓤ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓑ ꓓꓲ ꓧꓶ ꓓꓲ ꓚ ꓡ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓦ ꓑ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓓꓰ ꓓꓲ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓒ ꓮ ꓘꓰ ꓙ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓓꓲ ꓐ꓾ ꓮ ꓑ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓽ ꓘꓰ꓾ ꓪꓴꓽ ꓧꓪ ꓔꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓢ ꓘꓪ ꓛꓲ ꓤ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡ ꓛꓲ ꓡ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓐꓳ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓠꓲ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓲ꓾ ꓘꓶ ꓗ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓪꓰ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓠꓬ ꓪ ꓜꓲ ꓗ ꓛꓲ ꓫꓴ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓦ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓟ ꓒ ꓐ ꓐꓲ ꓪ ꓗꓷ ꓠꓲ꓾ ꓮ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓟꓲ ꓔ ꓪ ꓗꓷ ꓠꓲ꓾ ꓠꓬ ꓗꓷ ꓟ ꓙ ꓛꓳ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓔꓲ ꓒ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓓꓰ ꓟ ꓖꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓰ ꓠꓲ꓾ ꓬꓲ ꓐꓶ ꓗ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓓꓰ ꓟ ꓖꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓰ ꓠꓲ꓾ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓲ ꓓꓲ ꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓗ ꓛꓲ ꓐꓷ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓐꓶ꓾ ꓫꓬꓹ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓐꓶ ꓗ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓓꓰ ꓟ ꓖꓴ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ꓿ ꓪꓴꓽ ꓘꓰ꓾ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿